हाय फ्रेंड्स, नेट वीडियो बतल इत्तेके मावा उंदी फोटो ताना बैकग्राउंड चेंज कियाना बहन इनवाल उंदी वीडियो। अद ऐप वेहंतन, अद ऐपना लिंक सींतन, डाउनलोड कीसी इमेट गिरे ट्राई कीसी ऊड़ना। फर्स्ट अद ऐप डाउनलोड कीसी ओपन किया इत्तेके ओपन आंता। ताना पोरोल बैकग्राउंड चेंजर। इगे बेहंकी ओपन कीतकी वांता, फोटो इंजेर वांता, कैमरा इंजेर वांता, कैटेगरीज़ इंजेर वांता। फर्स्ट मरट फोटोतुन पाया। मीवा फोटो बगा मनंतकी अद फोटो येतना फर्स्ट। नना उंदी बद गिरे उंदी फोटो येतंतन। ई फोटो मंता, इट मंता। वाता, इंके इगे बतल की, इगे PNG इंजे मंता, व्हाइट। ई PNG तुन पायना। पूरा कट आता। पूरा बैकग्राउंड कट आता। निम बद्दे मोक बगन मिस आसी मनंता, इगे फोटो इंजे मनंता, तेन पातेके इदे लास्टना रेड मनंता। इगे बेहंकी बदे कट कीवल आई, बते बगन मिस आसी मत्ते किया वच्चु। इंके फोटो परफेक्ट वाता है, तेन बताया अवसरम हिल्ले। नेक्स्ट माकु बैकग्राउंड चेंज कियानाकि मीवा गैलरीतल येता वच्चु, सिलते इगे मनंता कोन्नी, अव गिरे येता वच्चु, बते डाउनलोड कीसी मंदा लागर, अस्के वांता, इचु इन हाइलाइट वांता। बैकग्राउंड मीकु पसंद वाता वाटवच्चु, डाउनलोड कीसी रन वाटना। देखो, हाइलाइट मंता बैकग्राउंड। एग्गल मीकु पसंद वाता वाटवच्चु। सुपर, सुपर मंता, मी फोटो इदी संता वाटतेके। एग्गल ई 3D लुकने यो यू पावो बताना, ओ दुन्ने बार दामंता। मीकु पसंद वाता फोटो, इद बैकग्राउंड वाटसी मल्ला इद कंप्लीट आता इत्तेके सेव कीवल। सेव मंता, सेव पासी। ऑलरेडी सेव आताय। सेव बटन पाते सेव आंता, पोस्ट कियाकी अयते पोस्ट किया वच्चु। इच्चोर फ्रेंड्स, इद वीडियो पसंद वाते लाइक कीम्ट अनि शेयर कीम्ट। सब्सक्राइब कीवल मात्रम मरुंगमट। Thank you friends, thank you for watching.